Jisu Kristo ka armyan pa aro aya, kapyo japa selo Pinii mi hempyo kaipa sansa, niimpa luko mo ngunumi yala selo alo niti mi bidu. Selo ngunu John chapter 21, verse 15 simi kakasa. So ludo, when they have finished eating, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of John, do you love me more than this?" "Yes, Lord," he said, "you know that I love you." Jesus replied, "Feed my lambs." So molu diigo tango diijalala kulala, Peter mi Jisu Kristo tatii, "No miilanja mi ngiimi henja du pya?" la lukele Peter lutii, "Ngo niimi henja du cho," lutii. Ho Jisu Kristo mo lusitii, "Ho koda no subu ato atan mi diigo tango bitolyat ka," ha lutii. Si niimi pe Peter mi lutii ne lukoda, niim kane na nyimu yapa sancha ime atan danya danii, hiim kane na yajalo alema paka danya danii, ho niim kane na niti pa Pinii mi chinya do nii, hiika atan mi ayapa diigo tango bitolyat ka la lutii. Ho nii diigo tango pe la lukoda Pinii ka darii potau ka, darii puyu mi, tonse kemyo niimi ayapa luko tolyat ka la lutii. Ayapa luko lalala, yajalo alepa sancha la henje kaipa sancha lalala, sanii ka aya lema butii do nii nyambu lalala, ayami ayapa hisi lin ne nupa hala lutii. Hoseka barsi selo ngunu miilanja church ka ami aba atan mi ngunumi ludo. Ngunu ka church ka, ngunu ka fellowship ka sancha ime atan mi, yajalo ka akhado jalo arlema na atan mi, Pinii mi ka aya chinchi mana atan mi, ho niti paka ane atan mi, diigo tango ayapa bitolyat ka la ludo. Ngunu au apo te kako, niim kane aya ngunu diigo tango diichi, hiim kane au apo ayapa sancha du. Hiichuli pa Pinii ka diigo tango mite ngunu yajalo ka diigo tango mi diiko, ayapa diiko, yajalo alepa sancha du. Ho ka diigo tango mi ngunu hupe bikino ne lukoda, ngunu church ka ami aba atan, fellowship ka ami aba atan, ngunu ka yajalo ka alema na atan mi, sancha ime atan mi, ho niti paka ane atan mi ngunu bikindo. Hopa miilanja si ngunumi Pinii ka tonse doke, simi ngunu tagesa, tagela lala, Pinii ka diigo mi hempyo ayapa ngunu sancha ne atan nyimu yapa atan mi, ho ngunu yajalo ka alema na atan mi, ho ngunu niti ane atan mi bilala lala, molu mi sanii aya ka lema bulala ka ayami aya hilin do nii nyampa hilin gendupa. Ho molu mi tara ari da hera, molu ka kelion ka ane atan mi tonse kemyo gel sancha gendupa. Hopa miilanja ngunu selo kela ayapa iri miiri bula, Pinii ka ingom imbisa, Pinii ka miigom miibisa, Pinii lo yangko dupa, Pinii lo arwai doko dupa. Miilanja mi selo Pinii yangkincho, Pinii ka arwai dokincho. Amen.